ٹاٹھیو بَچو، أسۍ چھِ پَران ٲٹھمہِ جمٲژ ہُنٛد سبق، کۄکُر چھُ وَنان۔ اَز چھِ اَسہِ اَمِکۍ سوال جواب لیکھٕنۍ۔ گۄڈٕنیُک سوال گوٚو، سُلہِ صُبحٲے کیٛاہ چھُ کۄکُر لوٗکَن وَنان؟ کۄکُر چھُ لوٗکَن وَنان زِ غفلتَس دِیِو لَتھ تہٕ بیدار سَپدِو۔ بیدار سَپدُن گوٚو ہُشار گٔژھِو۔ دوٚیِم سوال گوٚو، کۄکُر کِتھ پٲٹھۍ چھُ گژھان کورٮ۪ن وٲرِو سۭتۍ؟ وُچھ سا، سبقَس منٛز پوٚر اَسہِ، کۄکُر چھُ وَنان، بہٕ ہسا چھُس کورٮ۪ن گژھان وٲرِو سۭتۍ۔ کِتھ پٲٹھۍ؟ ییٚلہِ کورٮ۪ن وٲرِو چھُ آسان گژھُن، کۄکُر چھُ یِوان مارنہٕ، تَلنہٕ تہٕ چھُ یِوان کورٮ۪ن سۭتۍ دِنہٕ۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھُ کۄکُر گژھان کورٮ۪ن وٲرِو سۭتۍ۔ ترٛیٚیِم سوال گوٚو، کۄکُر کیٛازِ چھُ مٲلکٕنٮ۪ن ژھایَن تہٕ گرٛایَن وُچھان آسان؟ یہِ کیٛازِ چھُ پَتہٕ پَتہٕ، یَپٲرۍ مٲلکٕنۍ چھِ پَکان آسان، تَپٲرۍ چھُ کۄکُر پَکان أمِس پَتہٕ پَتہٕ، تِکیٛازِ یہِ چھُ آسان پھل پھلیو باپتھ مٲلکٕنہِ ژھایَن تہٕ گرٛایَن وُچھان۔ وۄنۍ کیٛاہ پوٚر اَسہِ؟ سُلہِ صُبحٲے کیٛاہ چھُ کۄکُر لوٗکَن وَنان؟ کۄکُر چھُ لوٗکَن وَنان زِ غفلتَس دِیِو لَتھ تہٕ بیدار سَپدِو، ہُشار سَپدِو۔ کۄکُر کِتھ پٲٹھۍ چھُ گژھان کورٮ۪ن وٲرِو سۭتۍ؟ ییٚلہِ کورٮ۪ن وٲرِو چھُ آسان گژھُن، کۄکُر چھُ یِوان مارنہٕ، تَلنہٕ تہٕ چھُ یِوان کورٮ۪ن سۭتۍ دِنہٕ۔ کۄکُر کیٛازِ چھُ مٲلکٕنۍ ژھایَن تہٕ گرٛایَن وُچھان؟ کۄکُر چھُ پھل پھلیو باپتھ مٲلکٕنہِ ژھایَن تہٕ گرٛایَن وُچھان آسان۔ پَتہٕ گوٚو بیٛاکھ سوال، اَتھ چھِ ہُم ترٛےٚ سوال، پَتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال، یِمَن مِصرَن کٔرِو وٮ۪ژھنَے۔ نۄشَن وٲرِو چھِ میٛانہِ سۭتۍ رٲضۍ۔ اَمیُک مطلب کیٛاہ گوٚو؟ کۄکُر چھُ وَنان، ییٚلہِ بہٕ نۄشَن وٲرِو سۭتۍ چھُس گژھان، تِم چھِ رٲضۍ روزان، وٲرِو چھِ خۄش گژھان۔ ییٚلہِ کۄکَر چھِ یِوان تَلنہٕ، رَننہٕ تہٕ کورٮ۪ن یِوان سۭتۍ دِنہٕ تہٕ وٲرِو چھِ گژھان خۄش۔ کَلُک خٲرات بہٕ چھُس نیٖرۍ دانٛدَس۔ تَمیُک مطلب کیٛاہ گوٚو؟ ییٚلہِ دانٛد چھُ نیٖرِس منٛز آسان، بہٕ چھُس یِوان تَس نیاز تھاونہٕ۔ دانٛد ہسا گژھِ وارٕ کارٕ گرٕ واتُن، کۄکُر ہسا دِمو أسۍ نیاز، کۄکُر مارو۔ پَتہٕ گوٚو ترٛیٚیِم، اَوَے چھُکھ پرٛون تصرُف دار نیران۔ تہِ کیٛاہ مطلب گوٚو؟ کۄکُر چھُ وَنان، ییٚلہِ ہسا کٲنٛسہِ تصرُف چھُ آسان، دٮ۪و چھُ آسان پیوٚمُت، بہٕ چھُس یِوان کَلہٕ پٮ۪ٹھۍ تٔمِس نفرَس پھِرناونہٕ تہٕ پَتہٕ چھُکھ یہِ تصرُف دار، یہِ دٮ۪و چھُکھ نیران۔ بیٛاکھ گوٚو، نِوان چھِم عٲشمُقام تَتہِ لول کاسان۔ دَپان، عٲشمُقام چھِ اَکھ زِیارت اَکھ پہلگامَس منٛز۔ ییٚلہِ أسۍ پہلگام چھِ گژھان، تَپٲری چھِ یہِ عٲشمُقام زِیارت۔ تہٕ دَپان، مےٚ ہسا چھُ تور تہِ نِوان، تَتھ آستانَس پٮ۪ٹھ، تَتہِ تہِ چھِم ماران۔ ٹاٹھیو بَچو، یِم ٲسۍ اَتھ، یُس یہِ کۄکُر چھُ وَنان، اَتھ ٲسۍ یِتی اَسہِ یِم سوال۔ اِنشاء اللہ صُبحَس پَرو أسۍ بیٛاکھ سبق تہٕ تُہۍ لیکھِو یِم پَنٕنۍ سوال جواب پنٕنہِ کاپی۔